Nîyadoxê ma yê delal, ma na dem de suka Aydin derîme, ameyîme Dîdim derîme, ya sima raşt heşîyayî pê, ma ameyîme Dîdim derîme. Nika nafa kot derîme, nîyê ke leyê mi der ê kamî yê, badena yîne nas keme. Ma ameyîme cawo ke kergu kenê weyîye, ma ameyîme uza derîme, tenê yîne de qesey bikerîme, ala ma rê çi qesey kenê. Roja sima xêrê bo. Xêrî mîyan bo, way mi. Wes a, se kena birayê mi? Allah tu ra razî bo. Ti ya se kena? Allah razî bo. Sima zî xeyr ameyî. Xeyr bivêne. Xeyr bivêne. Allah xeyr bido sima. Xo nas kerdene de, namê xo mi rê vaze. Nameyê mi Elî yo. Sare û çima ser. Ez zî Çermug ra ya. Çermug ra wa? Çermug ra ya. Çi rind, çi rind. Namê dewda ma zî verî Engaç bi. Ya. Geç newa barajî bin mende, yanî bîya xirabî. Barajî bin de mende? E, barajî bin mende. Atatürk barajî bin mende. Ya, ya. Ma nika dew şî kamci het? Wallay dew bî vila yanî. Bî vila. Kam xo rê şi Adana, kam ame tîya Îzmîr, kam şîyo Diyarbekir, yanî bî vila, dew bî vila. Bî vila şî ti vana. Hîrê key dew di mende, o zî xo rê çarwî marwî kenê warî. Ya. Bî jî uza rê ho rê. Birayê ho kî nas bikerî, ora dima to de qesey bikerî. Birayê mi, ti jî xeyr ama. Xeyr mîyan be, şima zî xeyr amey. Allah razî bo, ma jî xeyr mendîme. Ti se kena, wes a, rind a? Allah razî bo, şima zî rahat ê. Allah razî bo, ma jî rind îme. Ti kî xo nas kerdene de, ti kam a? Tenê nîya vinde birayê mi. Ez Ebas Kazan a. Sare û çima ser. Ez zî Diyarbakır Çermug Sersap ra. Tu jî Çermug ra wa? E. Sersap ra. Ma no 25 serrî ke tede. Ya. Ma tîya îşte tawix îşî kenê. Dîdim de. Kergu kenê sima Dîdim de, ya. E. Çandî kergî estê? To ra pers bikerî bira Elî. Valla, yanî ma genelde ortalama 17.000 kerg o, yanî. 17.000 kergî estê. Kerg seba werdene an jî seba hak? Ta, goştî, yanî. Seba goştî. Seba goştî, e. Ya. Yanî cîwcîwî yenê. Ya. Şîrkete, yanî ma vazî fîrma ra yenê. Ya. Uca ra sima cênê. Leyrekî yenê, ma yêm zî risenê, ma da vero vindenê. Ma îşte kenê girdî, fina. Kenê weyîye, yîne kenê girdî. Nika birayê ho ra pers bikerî. Çand roj de ju kerge yena meydan, ê mi vaje? 40 roj, 42 rojî de birêna. Bena gird, birêna. Îta sima îta sare birnenê an jî? Yanî tîya ra benê uza birnenê. Îta sare nêbirnenê? Nê, nê, tîya nêbirnenê. Tîya ra gênê kamyonana wes bar kenê, gênê benê. Ya. Kemalpaşa de kesimhane îja. Ya, ya. Yanî ca ku birnenê. Ya. Uza birnenê. Jêde rusnenê kamci suke sima? Hemû dîna rê rusnenê an jî? Wala da o uza fîrma yanî gird o da, o artık dağıtım heme ca rê zî keno yanî. Heta sunê teber zî, yanî Türkiye de teber zî, ma va sunê yabancı de, sunê Avrupa, he. Avrupa, Rusya, heme ca zî sunê yanî. Heme ca zî sunê, ya. Wes û war be sima. Allah sima. Ewro sima rê bîme meyma. Çiman de ma ser. Ma çiftlik de nîyada, xatirê xo sima ra wazen. Bimanê weşîye de birayê mi. Xatir be to. Xatir be sima. Çiman de ma ser, Allah sima ra razî bo. Allah to ra jî razî bo bira Elî. Mehmet, xatir be to. Çermug rê kî jî selamê ho rusneme. Kamo da gosare ma sêrê nê programî keno, selamê ma hemin rê estê. Sare û çima ser. Çiman de. Sare û çima ser. Kamo ke ma sêr keno, pa keno, selamê ma estê. Allah bido rahatê. Sare û çima ser. Nîyadoxê ma yê delal, ma nika na dem de Aydin de, suka Aydin de, dewa Aydin de, Yalıköy derîme. Lê ma de yê waya de rindeke delale esta, ma ay de qesî keme. Mîkrofonê xo dergê ay bikerîme. Way ti xêr ama. Şima xêr amey, êk şima bena pir dîncî bî. Xêr mîyan dime. Çitor a, se kena, weş a, rind a? Allah razî bo, wina ravêrena. Şima se kenê? Allah to ra razî bo, ma kî rind îme, geryayiş derîme, fetelyayiş derîme, ti ma rind nas kena ez vajî. E, ma şima sêr kenê, TRT 6 de. Ma şar a şa. Ti kam a, ma to nas bikerîme? Ez Hatîce ya, Diyarbekir ra ma ameyê tîya. Hatîce? E. He, Hatîce. Ma Diyarbekir ra ameyê tîya. Kotî Diyarbekir ra ameyê tîya? Çermug ra. Çermug ra ameyê tîya. Şima, ma Îstanbul bî verkî, ma Îstanbul ameyê tîya. He. Ma Diyarbekir ra şî Îstanbul, ma Îstanbul ameyê tîya. Anya tayê xo nîya biçerexne, kamera to rind biasa, nîya tayê xo biçerexne nîya, ha, ha, anya vinde. Ti va ma Îstanbul ra ameyme tîya, hîn o? E, ma Diyarbekir ra şî Îstanbul. Diyarbekir ra şî Îstanbul. Ma Îstanbul ameyê tîya. Îstanbul ra bar kerd ameyê tîya. He. Qey verinde şîya Îstanbul, uca ra ameyê tîya? Ma pî mi verî uca bi, ma şî uca. Ha, uca xebat der bî, kar der, gure der bî, nîyo? Kar kerde. Ma mileta ma tîya bî, ma ameyê tîya. Ma tîya înî girwenê. E, rind ke amê tîya, îta şên kerdo, hîn o? Îta kî zonê ma qesî kenê. E, tîya pêro dimlî yê ke estê, tirkî çin ê yanî. Dimlî kirdasî yê ke estê. Winî îşte. E, çima ser. Hatîce, ti şina mekteb? E, şina mekteb. Şina çandine? Ez şina des. Desîne? Ez şina lîse. Ders çitor ê, rind ê? Dersê mi rind ê, Allah şikir, newke îdare ken. Allah to de bo. He. Allah to de qewetî bikero. Allah razî bo. Ma vajîme ti hawr zonê ma zaf rind qesî kena, zaf weş qesî kena. Ma verî ki ziwanê xo misaye, dima ma tirkî misaye. Newke werdî ma nêzanê se, girdê ma qebul nêkenê, vanê wa ziwanê ma vinî nêbo, wa dewam kero, ma vanê înşallah do dewam kero. Allah, Allah îna de bo. Allah razî bo. Pekî ez wazen pers bikerî. Ti îta denîz ra nezdî ya, hînî yo? E, tîya denîz ra nezdî yo. Şona yena denîz? E, ma şinê yenê. Wertê to, mîyanê to ya awxe senîn o, rind o? Rind o, îdare kena. Yüzme zana? E, ma zanê, ma tim şinê, amnan. Ti teyna şona yoxse, Nê, ma, hevalanê xo de pîya? Nê, ma marda xo ya şinê. He. He. Pî û ma xo de pîya şinê? E, ma girdê xo pîya şinê. E, çima ser. Vatena to ma rê esta, çîyê vana? Nê, Allah razî bo. Şima ziwanê ma tanıtmış kenê. Allah şima ra razî bo. Bo karê, bo karê vinî nêbo, dewam kero dimlî. Heq to de bo, Heq to de bo. Allah razî bo. Ez wazen to rê çîyê bîn pers kerî, hîn şorî. Kilamê zana, dêrû zana ti? Nê, wala dêrê nêzana. Nêzana? Nê, nêzana. Pekî. Qaytê xo be, biman weşîye de. Allah razî bo, şima xo rê xeyrî bo. Goşdarê may delal, na dem de oncîya lê ma de yew dewij esto, ma ê de hala tayê qesî bikerîme. Keko, ti xêr ama? Xeyrî mîyan bo. Senîn a, rind a? Durum senîn o, çitor a? Rind o. Se derbaz beno rojê şima? Rind derbaz beno. Hal, wazîyetê şima? Halê ma, Allah'a şikir, rind o. Heqa şikir. Allahê şima de bo. Nika ez wazen pers kerî, ma na dem de kamcî dew der îme? Namê na dewi çiç o? Nameyê na dew Didim. Didim. Yalıköy. Yalıköy. He, Yalıköy. Bağlîya kotî ya? Bağlîya Aydin ya. Bağlîya Aydin ya. He, Bağlîya Aydin ya. Evet. Şima kot ra amê tîya? Ma Adiyaman Gerger ra amey. Gerger ra. Demir, ze Türkçesi Demirtaş köyü. Namê dewa şima? Dimlîya ci Soruk. Soruk. He. Şima Şorek ra çeyê xo bar kerdo, amê tîya de naro, nîyo? 24 serrî ma tîya de. 24 serrî, maşallah, maşallah, çima ser. Pekî şima, durumê şima îta senîn o? Çi kar gure kenê? Allah'a şikir bo, durumê ma weş o yanî. Ze geçimê tîya weş o yanî, rehat. Geçimê tîya weş o. Zey memleket. Memnun ê yanî, memnun ê. Memnun ê. Aya. Pekî ma kinîya ewk bikerîme, tirkî de vatêne çi, karşılaştırma bikerîme. Uca welat weş o, Gerger weş o, yan zî ma vajîme îta şima dahîna weşîne şima? Nê, tîya daha weş o, tîya daha weş o. Tîya dahîna weş o. Tabii, tîya daha weş o. Ama bowa welatî, axa welatî, erdê welatî dahîna weş nîyo, ez vajî. Yanî merdim ke maya xo ra bîyo herdo ke, o derê dahîna rind nîyo. Ey, tabii, o kesî pîze de nêvecîyeno zaten. He, nêvecîyeno. He, ma çik uca alay dayî, ma uca bîyê girdî. He ya. Birîya welatî kena, nîyo? Tabii kena, uca çik. Şina yena? Ma tabi, buna ma vacî 5 serrî ra, 10 serrî ra finê ma şinê yanî. 5 serrî de jû şona yena. He. Nîyo. Qeç estê keko? Qeç mi estê? Çand tenê? Heşt tenê. Heşt tenê? He. Maşallah, Allah to rê verdo. Allah şima. Lacekî, keynekî? Keynekî panc tenê, lacekî hîrê tenê. Çima ser, Heq to rê verdo. Ez wazen pers bî, ti tîya de çi kar kena? Ez verî tîya tekstîle uğraşmış bî. Tekstil. He, mi tekstil vera da zema. Ma îta fabrîka esto? Nê, zem mi rote, ze giyim rote. He. Zem ma zirar kerd, mi terkna. Tu dukandar bîya yanî îta? He, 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 mi zarar kerd. Evet, newez heywan meywan ez. Heywan wey kena? Evet. Çi heywan wey kena? Ma vajî bizî, bizî, mange. Mange. He. Çima ser. Pekî ma ez wazen çiyo de bîn pers kerî. Dewa şima de yanî xizmete rind a, memnun ê şima? Ya, o xizmet, tîya newe, ze yerleşimê tîyay newe yo, ze xizmetê dewlê ma tam olarak çinî yo. Çinî yo. Ze dewlet. Tengasîya şima ke esta, vajî. Tengaya ma esta, tabii ki, halê nê raya zaten şima bo vînenê, bo cayê virazîya û cayê nêvirazîya. Îta cayê turizm yo ma vajîme, ama gereke nîya nêbo, hînî yo? Fina sözde tîya turizme bağlı yo. He ya. Yanî no wina weş nîyo, dewlete ma ze yardim nêkena, yardim o kenê 10 metre. Heya. Ray ana. Heya. Avêşî zî nêkenê, vanê sarna. Çima ser. Ya. Namê to bi xêr? Namey mi Hacî yo, soyadê mi Ünsalan o. Ünsalan. Ya. Keko Hacî, ma xatirê xo wazenme, vatenê to ma rê peyne esta, çiyê vana ma rê? Vatenê mi çin o, Allah şima ra razî bo. Selam kelam kes rê vana îta ra? Ey, tabi, dewda ma ra mesela Sorik rê ez kena selamê mi. Sorik rê, memleket rê, cîrana rê. Lacê emda min ê uca de, Emîn Hazar, Şêxmûs Hazar. Ez îna rê bol bol selamanê xo ruşena. Selamê to, çimanê ma ser, sarê ma ser. Ma kî îndî xatirê to wazenme. Allah razî bo. Bimano weşîye de, xatir be to. Ez onca apê xo rê vajîne, ma ve xêr dî, roza to xêrê vo. Allah razî bo. Allah to ra jî razî bo. Allah razî bo. Se kena, wes a, rind a? Şima se kenê, şima rehat ê, selamet ê? Allah razî bo. Ma kî selametîye derîme. Xo rê geyreme jê timayen. Ewro kî ameyme îta Dîdim. Ame Dîdim Yalıköy. Ya, ameyme Dîdim Yalıköy derîme. Va hênî kî va. Xo nas kerdêne de, apê mi kam o? Ez Sersap ra ya. Sersap ra, ser û çima ser. Ser û çimê şima weşî bê, Allah razî bo. Ma ame tîya îşte, ma tîya de. Qeçê ma pêro tîya de. Ya. Memleketê ma uca do. Îşte winî ma ame tîya. Tenê nîya bê, tenê nîya bê, apê mino delalî. Ha apo, namê xo kî mi rê vaze? Nameyê mi Eyîb o. Eyîb o, ser û çima ser. Sersap ra ya. Ya. Nameyê dewa ma Zazakî Sersap a. Tirkîya Dilek Pınarı. Dilek Pınarı. Ama Sersap, zonê ma ra Sersap. Sersap. Tirkî Dilek Pınarı. Sonê yenê dewê to a? Dewa ma yena, ma dewa ma uca da, merdemê ma pêr uca de. Merdemê sima pêr uca de ya. Çi rind, çi rind. Qeçî, qeçî tîya amê dîna? Qeçî tîya de. Çi wexto, çand serrî yo amê sima? 10 serrî yo, 10 serrî yo ma amê tîya. 10 serrî yo ke sima amê tîya. Aha, we ama ame berde ha, nîya de ha, reve berde ha. Ê, ma kenê veyve bikerê, hazirlixê virazenê. Veyve kenê sima? Kam zeweznenê? Tornê xo zeweznenê. Tornê xo zeweznena. Allah xêr kero. Allah razî bo. Lazek o? Lazek o. Lazek o. Veyve key beno? Veyve badê roşanî, badê roşan beno. Badê roşan de sima veyve kenê. Nika apê xo ra çîyê pers kerîme. Ti ke, ti va veyve, tîya de sima veyve xo jê adet tora xo kenê an jî? Adet tora xo kenê ma. Çitur kenê? Ma mesela tîya nan danê. Ya. Ame boğe erîna o bibirna. Ya. Mewlid danê wendiş. Sima dewe de ke çitur kenê? Tîya de kenê, tîya, eyn tîya de keyê xo de kenê ma veyve. Îta keyê xo de kenê, salon de nêkenê? Nê, nê, salon malon ma nêşinê. Nêşinê? Ma rê salon nêbena. Ma adetê, ma kalikê xo vînî nêkenê. Ya. Allahî to de va, Allahî to de va. Ma adetê tora xo, xo vîra nêkenê, vînî nêkenê. Adetê toranê ma, ma xo vîra nêkenê. Ya, zonê xo kî xo vîra nêkenê. Ma ziwanê xo zî nêkenê. Ya. Ziwanê xo zî ma xo vîra nêkenê, qes. Allahî onca sima rê xêr kero. Allah razî bo, to razî, şima razî, ser û çimandê ma ser amê. Gam gam, Allah şima ra razî bo. Ya, gam gam fetelîme, xatirê xo wasen apê xo ra, ser û çimê to wese bo. Allahî razî bo.